بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وألهمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وأحسن أخلاقنا بالحلم، واجعلنا ممن يستمعون القول ويتبعون أحسنه. Alhamdulillah, kita di muka 10. Muka 10 atah sekali. Kalau begitu, perkara ini bukannya yang dibiarkannya tidak diperduli, bahkan sesungguhnya ia adalah perkara yang kukuh, muhkam. Jadi, kita duk kecek tentang masalah manhaj atau panggil nak royak kata nas Qur'e, hadih, sumo tu buke kato sapo-sapo nok istinbat atau nok korek hukum tu buleh ikuk raso. Pehe lah no, pakak royak lah tu, neh, ikuk raso lah tu, buke dok. Krano Qur'e ni ialah kalamullah, kato-kato Tuhe. Mesti kena ada kaedah wittika nak istinbat, cara untuk kita nak pehe, supa tu juga hadih. Kita duk royak dah dulu bahawa ulama dia tengok kepada Qur'e, hadih supa nga satu nas, satu teks atau satu nas hok yang kena ada hubunge, krana nas tadi tubik daripada masdar hok yang sama, tepak tubik tu hok tu la. Sebab itulah kita kata Quran daripada Allah, hadih daripada Nabi, tapi apa hok yang mari daripada Nabi tu pun sebenarnya Nabi ni diiktiraf, diaku oleh Allah bahawa semua kata-kata Nabi tu adalah wahyu. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. وما ينطق عن الهوى, ia, Nabi tidak bertutur kata عن الهوى, daripada hawa nafsu. Sebab itulah apa sahaja hok yang keluar pada Nabi dikirakan syariat, dikirakan hukum. Dan masa Nabi صلى الله عليه وسلم tu ada benda-benda hok yang Nabi tok se buat sokmo, takut jadi wajib, seperti semaye tarawih contohnya, tubik tiga male sahaja, male keempat tak dak tubik, kerana takut jadi wajib dan sebagainya. Kerana benda hok tubik daripada Nabi sakni tu, dia kena ada wittikan dia, cara nak pehe sakni. Sungguhpun ada benda hok yang tubik daripada Nabi sakni tu suruh, tapi dikirakan hukum sakni tu tidak wajib, ada juga. Misalnya hadis Nabi صلى الله عليه وسلم, Nabi kata, "كنت نهيتكم عن زيارة القبور." Dulu aku larang kamu daripada ziarah kubur. ألا فزوروها. ألا. Nah, kalau begitu kok loni ni, neh. Adakah tidak? فزوروها, maka hendaklah kamu ziarahkannya. Benda ning suruh, tapi suruh situ, sebab suruh mari selepah daripada larang, ada kaedah dia, ulama tidak paham melainkan maksud iaitu harus. Nak royak kata nas-nas dale Qur'e sakni tu bukan jadi fauda. Hadis supa tu juga, maksud fauda sakni tu maknanya ikut rasa tak leh. Sebab tu Syekh Yusuf Al-Qaradawi dia sebut ke, kalau begitu, supa dengan kita dah sebut dulu, nas ada qat'iyat, ada hok makna ia jelah. Dan ado makno hok muhtamal, hok buleh kito tanggung beberapo makno. Neh, kalu begitu, perkaro ini, makno Quran, nas-nas sakni tu, bukannyo yang dibiarkannyo tidok diperduli, buke makno kato Quran nas sakni tu biar, takdok keno ado kaedoh, takdok keno ado, neh, วิธีการ, buke makno lah tu. Ikut sapo nok baco pun, pana baco Arab, reti terjemoh, pehe lah no, lah tu. Dan sayo nok royak so lagi nyo, bahwo ore panggil mazhab, mazhab dio mustaqir, dio teloh tetap doh. Supo kato kalu rumoh ore panggil sudoh doh. Jadi mustaqir, hukum-hukum fiqh semuo sakni tu sudoh siap. Ado bendo hok berlaku belake sakni tu, buleh kito mari tengok ore dulu sakni. Jadi bendo tu bendo kalu rumoh ore panggil siap doh. Bendo rumoh hok siap doh ke, tubek mari sakni สมบูรณ์, sempurno doh. Dale bab akidoh ado manhaj caro tente masaloh Tuhe ni, ado manhaj salaf dan ado manhaj khalaf. Ado siap doh, pah tu khalaf denga salaf, salaf denga khalaf, mustaqir, tetap doh, คงที่ doh, takdok keno mari duk cokeh gitu gini. Pah tu pulok, ore semuo sakni tu pakat aku belako doh. Sudoh doh. Kalu kiro kok fiqh, bab mazhab ni, sebelum pado tu, tu banyok mazhab tu mazhab ni. Tapi mari mustaqir, mari tetap di atah pak ni. Neh, dale masaloh suluk, iaitu tasawuf pulok, dale Junaid. Hadis pulok, tetap di atah Sahih Al-Bukhari, paling أصح ما بعد كتاب الله, bagi hok sohih lepah daripado Quran ke, Sahih Bukhari, Sahih Muslim, semuo tetap siap belako doh. Sebab tulah kito yakin sungguh kato manhaj hok yang ado, manhaj maksudnyo วิธีการ hok ado sakni pado maso dulu tu คงที่ siap, hening siap belako doh, takdok kato tok buleh nok mari bendo-bendo hok baru sakni kito nok mari tengok denga kaedoh atau caro hok ulamo buat tu ไม่ลงตัว, takdok, yo ลงตัว habih doh. Sebab tulah sayo seru kepado puok kito semuo, wi kito yakin kito duk على مذهب الشافعي, meme okey, siap doh. Dio คงที่, pah tu pulok dio tetap gitu doh. Dan bendo-bendo hok baru mari sakni, buke makno kato kito takdok buleh mari ukur dok. Buleh. Neh, tok lari, tok lari sekali. Sebab yo สมบูรณ์, yo sempurno. Pah tu tok lari daripado pak mazhab. Akidoh pulok, ulamo wak tubek siap manhaj ngikut dale manhaj Asy'ari Maturidi. Hok duo ni buleh mari semuo hok Nabi sebut عليكم بالسواد الأعظم, suruh turut ulamo hok banyok sakni, semuo ulamo terimo hok ni. Dan kalu akidoh salaf pulok, salaf tafwid, buke salaf zahir. Adopun hok duk pege zahir turut tu panggil أدعياء السلف. Ore hok duk dakwo salaf, tapi hok sungguh saloh. Neh, kerano tok betul denga apo yang dibawo oleh ulamo. Dan kito hari ni pikirlah, bahwo manhaj hok demo duk wak hok baru hari ni menghancurkan, meruntuhkan lebih banyok. Hai gapo, apo ni ore panggil wak wi rosok lebih banyok daripado wi ประโยชน์. Neh, kito tengok timbul pecoh beloh, timbul gotu, timbul goni, nunjuk di atah takdok สมดุล. Manhaj การคิด atau แนวคิด sakni, caro mikir takdok สมดุล. Apo kato takdok สมดุล supo kereto lah. Neh, ore panggil kereto ni hok pesing punoh dale ke, yo punoh hok mogi tu belako ke di start, start gitu, start gini. Sebab tu puok kito طيبوا نفسا, tene hati sudoh. Takdok keno duk pikir tok, demo pun sedap napok demo sakni kemah molek. Dok, dok. Napok rajin semaye molek tu hok suku. Hok suku. Masaloh pegange suku. Masaloh วิธีการ ni ชัดเจน ni jelah molek doh. Neh, ado semuo. Ado คู่มือ. คู่มือ tu ado caro kito nok mari kaji Quran, hadis gapo semuo ado คู่มือ, yo ado siap belako. Ado usul fiqh, caro usul fiqh. Ulamo wak siap kano. Buke kito nok lepah bab tu. Mung tok reti usul fiqh tokleh nok kecek hok ni. Seoloh katolah tu. Demo tok reti usul fiqh. Masaloh caro nok istinbat dalil-dalil Quran hadis. Demo tok reti sa kecek gapo. Demo tunggu adilah. Seoloh katolah tu. Kalu tok reti, Tuhe royak siap doh, فاسألوا أهل الذكر, mako hendok tanyolah ahli zikir, ore hok pana, إن كنتم لا تعلمون. Kalu kamu tak tahu, maka tanyo ke hok pana. Nah, sayo seru. Sapo-sapo ado beraso dale hati waso nok turut weh, nampak demo tu. Kito kecek soheh-soheh mudoh, waso po Wahabi ni keno sikit weh. Neh, tak soh. Demo cayo kito lah. Nah, sebab gapo? Tengok eh. Dok jadi sepek-sepak dale masalah. Nah, caro nok fatwa, caro gapo sakni tu. Neh, dok timbul ปัญหา sokmo, tak ado biaso su. Kito tahu kato tak ado สมดุล situ. Rabab. แนวคิด yo sakni. Tak soh. Nah, pah demo kato yo hok demo ni tak keno gapo. Ado bid'ah, ado gapo. Yo ado siap doh. Ado usul fiqh buleh mari uko kato bendo ni ni, bid'ah ko tak bid'ah, keno ko tak keno gapo semuo, yo ado วิธีการ. Pah kato ado วิธีการ sakni tu kito มั่นใจ. Kalu kito waso sapa gi kok mano ni? Waso-waso gitu gini sikit-sikit. Tapi kito gi denge วิธีการ, buke kito gi denge otok kito diri. Yo ado caro yo. Neh, sebab tu yo sedap. Nah, tak kiro ha semaye teraweh, ha tu, ha ni, gapo semuo, kito duk wirid lepah semaye gapo semuo. Bendo ni mari di atas dasar ado kawaid. Ado caro dio. Pah kato ado caro yo hok ni, hok Nabi woyak. Nah, dan iza ijtahada, apabilo al-hakim, sore sakni, iza ijtahada, apabilo dio ijtihad, fa asaba, yo ijtihad, yo วินิจฉัย dale satu masalah hukum keno, falahu ajran, dio buleh duo pahalo. Sebab apo buleh duo pahalo? Sebab yo ado caro yo, buke mikir kok rok dok. Kalu mikir kok rok, kito kato tak apo, kito วินิจฉัย. Kito kato kito sungguh วินิจฉัย ni. Nah, napok anok bule misal di Mauritania. Pahtu kito buko poso, kito kato kito วินิจฉัย. Saloh tu, ulamo dok biar kato sangat apo. Tak leh tu. Nah, nok gi kato วินิจฉัย hok. Kato iza ijtahada wa akhta'a, apabilo ijtihad, pahtu saloh, walahu ajrun wahid. Lahu ajrun wahid. Nah, saloh apo cacing. Nah, yo bendo-bendo gini lah kito keno turut ulamo ni. Sebab ulamo ni ado วิธีการ. Kito duk ngajar ni hok sungguh. Neh, tak dok, buke kato nok gi kato gitu gini, tapi nok woyak kebenaran. Pahtu, masalah pio nok cayo, pio nok turut, tokse turut, suko demo lah. Neh, kerano kito ni fahal alar rusuli illal balaghul mubin. Kerano kito nok woyak yo. Neh, nok woyak, nok wi kito ni, kito ado ore cerdik belako lani. Neh, ore cerdik belako. Demo-demo ni cerdik belako. Nah, ore nok tipu tak leh belako ore pange. Pahtu kito tengok diri. Hok mano hok dok jadi สร้างปัญหา hok mano. Neh, pahtu hok mano hok buleh mari uko gapo. Nah, sebab tulah sayo dok royak sini yo. Bahkan sesungguhnyo io adolah perkaro yang kukuh muhkam. Nah, dio bendo ni ni, nas Quran, hadis gapo semuo ni. Nah, dan วิธีการ sakni tu bendo hok kukuh. Bendo hok kukuh Imam Syafi'i nok buat usul fiqh contohnyo, dikiro kato dio sakni tu awa-awa ore yang tulih kitab Ar-Risalah. Risalah sakni tu iaitu usul fiqh. Nah, caro nok วินิจฉัย, caro nok istinbat hukum dale Quran, hadis gapo semuo. Kiro kato yo sakni tu. Nah, dio peroh, dio usaho sapa ke buleh nampak jadi รูปร่าง molek cukup lekak. Yo situ. Pahtu ore lain mari lek belake, ko tamoh, ko tamoh lagi ulamo-ulamo. Sebab tu kito มั่นใจ, ado apo? Hok kito buat gapo semuo, hok kito duk buat. Nah, contohnyo amal-amal hok kito duk buat semuo tu, ado วิธีการ hok kito pikir, kito buleh มั่นใจ, kito buleh raso kato kito tene, tak ado masalah apo. Nah, insya-Allah di akhirat satgi gi, ado buleh berhujah. Neh, bahawo meme kito turut ore sudoh, pahtu ore hok kito turut sakni tu ado วิธีการ yo doh. Buke kato gi kok rok gitu dok. Pah demo gi kok rok hari tu. Ha, ikut demo tu. Neh, hok gi kok rok hari. Tu makno ke bahkan sesungguhnyo io adolah perkaro yang kukuh muhkam. Kukuh muhkam tu makno kukuh jugo. Kukuh kemah sungguh. Dan yang dijago Quran, hadis semuo sakni tu yang dijago dengan kaedah-kaedah, ado kaedah. Kaedah ni ore pange, nah, supo ado caro lah. Caro hok yo tetap doh. Oleh demikian, Islam yang kito menyeru kepadanyo ialah Islam yang jelas tando-tandonyo. Islam hok kito duk seru sakni tu ialah Islam hok jelas. Cubo kito tengok. Neh, usul fiqh. Usul fiqh ni gapo usul fiqh? Usul-usul tu makno dale-dale fiqh. Apo maksud dale-dale fiqh? Maknonyo apo ni, kito kato semaye tu wajib, contohnyo dale yo gapo? Tuhe sebut وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة contohnyo. Neh, poso pulo كتب عليكم الصيام. Haji pulo ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. Contohnyo lah. Semuo sakni tu, hok Tuhe sebut semuo sakni tu, maghi kito maghi buat kajiye nyo, caro nok istinbat, kato bendo tu wajib ko. Neh, apo pulo bendo sakni tu, nas-nas dio sakni, mano nas? Seoloh kato poso wajib, mano nas? Ado situ. Neh, ha lah tu. Kalu fiqh, yo ado bezo lah. Kalu usul fiqh sakni tu, nok tahu kato hukum ni contohnyo, semaye tu wajib, mano nas? وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة contohnyo. Pah tu fiqh gapo? Fiqh ni nok hukum perbuate mukallaf, فعل المكلف. Fiqh ni dok caro hal perbuate mukallaf. Apo maksud perbuate mukallaf? Make kito adokoh halal atau tidok? Semaye kito soh atau tidok? Poso kito soh atau tidok? Semuo sakni tu hukum fiqh tu. Tapi nok tahu kato soh ko tok soh? Neh, wajib ko gapo? Pah tu pulo nok tahu kato mano nas, mano nas dok mano? Mako tu usul fiqh kerjo dio. Kerjo dio. Neh, maknonyo alat cukup lekak, cukup สมบูรณ์. Neh, maghi ado ulumul Quran, ha dale Quran ni ado ilmu-ilmu Quran, hadis ado ilmu-ilmu hadis. Pah tu pulo คัดกรอง semuo hadis sahih, hadis gapo sudoh siap. Sudoh siap. Neh, sebab tulah ado setengoh sayo denga soghe ulamo ado sebut kritik tete masaloh, neh, Syekh Al-Albani. Albani ni, neh, hok dio maghi, yo ado buat kitab Sahih Al-Bukhari. Sahih bagi Sahih Bukhari. Neh, jadi ulamo banyok kritik, banyok kritik kerano oghe panggil جرأة. Jadi beghani, seoloh kato Ime Bukhari takdi tu tok cukup alat dio caro nok gi, nok menghukumke nas-nas ni. Neh, kato sahih atau tidok sahih. Sebab tu banyok ulamo-ulamo tok setuju tu. Neh, วิธีการ demo. Ba, supo denge masaloh sayo denga baghu ni ado oghe buat seminar di Sudan, tubik lah YouTube kito dok tengok lah lebih kughenyo. Soghe ulamo Sudan bangun kecek tete masaloh oghe hok dok dakwoh loni tu lah. Neh, jadi gi dok kato ko oghe-oghe hok dulu tasawuf dan sebagainyo, kato takleh gitu gini, apo semo. Neh, jadi demo ni, yo kato, gi dok capur masaloh fiqh denge akidoh. Masaloh fiqh, tapi gi capur denge akidoh. Gi capur masaloh pegange. Oh, selerak abih lah tu, acur lah tu. Keno แยกๆ tu baik lah. Neh, ha lah tu. Tulah di antaronyo lah. Dan di sini oleh demikian Islam yang kita menyeru kepadanya ialah Islam yang jelas tanda-tandanya. Hok kito dok seru sakni tu Isle hok jelah. Yang nyata asasnya. Hok nyato asas dio sakni. Yang jelas tujuannya. Tujue pun neh jelah. Kita menyeru kepada Islam yang pertama yang asli. Kito seru umat kepado Islam hok soh. Sebelum daripada dimasukkan ke dalamnya perkara-perkara campuran-campuran. Jadi, hok Isle hok suci. Isle hok suci. Neh, Isle hok awal-awal lagi, pah tu kito seru. Neh, gi situ, hok Syekh Yusuf Qardawi yo kato bid'ah-bid'ah, perkara-perkara yang direkakannya. Bid'ah ni kagho-kagho hok direko. Bid'ah ni sebenarnyo, bage hok takleh nok kait langsung denge nas oghe panggil. Sebab tulah Syekh Ali Jumaah yo kato, hadis, neh, apo ni, من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Siapo hok buat, neh, perkaro, من عمل عملا, sapo hok beramal satu amal, ليس عليه أمرنا, hok yang tidak ada di atasnya hubungnya dengan perintah kami. أمرنا makno suruh kami, nas kami, neh, فهو رد, mako itu tertolok. Itu tertolok. Kalu kito kigho supo denge kito buat Maulidur Rasul contohnyo. Buat maulud. Buleh dok buat kito maulud? Buleh ko dok? Jawabnyo, maulud sakni tu takdok buat pado maso Nabi. Takdok. Tapi maulud sakni, neh, buke takdok langsung gitu dok. Ado jugo dale masaloh kito nok selawat pado Nabi, kito nok gembiro, hok Tuhe sebut, apo ni, فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون، قل qul bi fadlih. Nah, hok tu hasbuk. Ado ayat suruh doh kito gembira denge rahmah. Lepah tu pulo, Tuhe sebut kato Nabi, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Nabi rahmah. Bilo rahmah, Tuhe suruh kito gembira denge rahmah. Makno lah nuh. Makno kato, nah, ado amruna, masuk dale amruna, tapi tok masuk secara langsung, tapi masuk jugo di bawoh tu. Hok tok leh tu, hok takdok langsung. Serupo zikir, contohnyo kito zikir derah, baco derah, kade lepah semaye, untuk maqasid, ado tujue, supayo nok wi ore buleh turuk, ore pulo tok tido, takdok duk senyak, bilo denga ore lain zikir, wirid, mako ore tu turuk wirid. Nah, itu adalah ala si'ah, ulamo pehe. Zikir ni ala si'ah, luah. Nah, tok semestinyo kato keno pek ni sajo. Buleh sebab Tuhe sebut, "Wazkurullaha katsira." Suruh zikir banyok-banyok. "Fa idza qadaitumus shalah fazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim." Terang ayat si'ah doh, bilo sudoh semaye suruh zikir lebih lagi gapo. Jadi, nah, kito tok semestinyo, oh, Nabi takdok wak pek ni, kito tok leh zikir. Dok. Kerano zikir ni ala si'ah, dipehekan daripado nas-nas tadi. Nah, dan bendo-bendo serupo kito gi maulud contohnyo lah. Kito bagi tengok, wak maulud wak gapo. Contohnyo kito wak make. Ajok ore mari rumoh. Hok tu masuklah hadis. Nabi kato, "Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir," sapo beriman kepado Allah dan hari akhirat, "falyasil rahimah", keno hubung silaturahim. "Falyasil man qata'ah", suruh hubung mereka hok putuh. Wi make, "innama nut'imukum liwajhillah". Ado sebut wi make pado ore jire ko gapo semo. Yo masuk ore panggil. Sebab tu wi tika ne ukit caro mikir sekni tu yo mari pek tu lah Islam. Apo kato mari pek tu sekni tu? Mari ukur. Ulamo mari ukur so, duo, tigo, pak. Ado duo, tigo, pak, limo. Baco talqin, baco gapo jadi. Ulamo lepah-lepah semaye mayat misal, ado ore kato, nah, "Ma qaulukum fi hadzal mayyit?" Jame Nabi tok kato, tok leh. Nah, hok ni masuk dale bab sako baik. Tuhe kato, "Ana inda dhanni abdi bi." Dale hadis ko? Qala Allahu azza wa jalla, qudsi. Ado. Jadi nok royak kato hok takdok, terikak langsung, ulamo tok brani nok wak, piyo brani nok wak. Piyo brani nok wak. Sebab tu dale bab semaye sendiri tu ado semaye sunak mutlak, lagi tak fiqh. Sunak mutlak ni tu maknonyo nok semaye duo rakaat, semaye sunak yo. Nok semaye sunak yo semale. Nok semaye sunak banyok mano? Buleh. Bendo-bendo gini lah nok royak kato yo ado bab dio, kerano tengok Bilal selepah daripado dio sekni tu ambik wudu, dio semaye duo rakaat. Sedangke Nabi tok suruh. Nok royak takdok, ado caro dio. Ado caro dio. Nah, ni buke sio-sio gitu dok. Buke sio-sio. Cumo nok kato, kito kato ado ko dok hok demo wak telajok melampau? Buleh jadi ado. Nah, contohnyo, serupo rumoh kito, rumoh kito ni ore tok main mano kubo. Tapi kok negeri setengoh-setengoh, nah, ado jugo hok melampau. Gi dok teriyok di kubo contohnyo. Ado. Nangih di kubo. Ado. Hok tu meme buke ulamo kato buleh, takdok piyo kato buleh. Tu ke. Tapi hok tu tu ado bendo-bendo ore gi dok wak sendiri. Lain crito pulo tu. Keno lare, keno gapo. Ha lah tu. Ni dok. Ni dok. Sapa ke panggil ore hok gi baco Yasin, Hari Rayo ne pun contohnyo, panggil al-kuburiyun, puok-puok kubo, puok wahi kubo. Allah, astagfirullahalazim. Ore gi baco Quran, baco gapo, padahal baco Quran sekni dituntut secara luah-luahan. "Waqra'u ma tayassara minal Quran." Lepah tu pulo, nah, ado sebut, ado hadis gapo semo. Lepah tu kito pun baco sekni tu baco Yasin, pakak bedoa, pakak gapo. Nah, ha lah tu. Bendo-bendo sekni tu dok, meme tok leh baco Quran sebab Nabi royak tu, nah, "Fazuruha fa innaha tuzakkirukum bil akhirah." Suruh wi ingak akhirat. Itu keno sarah. Nah, keno sarah. Nok baco tok leh. Kok tu pulo. Nah, bendo-bendo ginilah. Kito takdok nok royak soh-soh hukum, tapi kito nok royak wi puok kito pakak pehe. Kato bendo hok kito dok pege sekni tu ialah bendo hok yang jelah. Dan ado caro dio, caro mikir, caro gapo sekni. Ha lah tu. Kito tuju kepada Islam yang bersih, Islam yang suci, sebagaimana dipahamkan oleh sebaik-baik generasi ini umat, iaitu para-para as-sahabah. Sebab, nah, Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, "Khairul qurun qarni." Sebaik-baik kurun aku. "Thumma alladhina yalunahum." Kemudie ore yang mengiringi mereka, "thumma alladhina yalunahum." Kemudian orang yang mengiringi mereka itu. Jadi tiga kurung orang panggil. Sebab tu digelarkan as-salafus salih tiga kurung pertama, 300 tahun pertama saat ni dikira as-salaf. Hok belakang saat ni dikira ke al-khalaf. Ha lah tu. Salaf pun ada. Serupa dalam bab akidah, takwil saat itu ada. Ada, Imam Bukhari sendiri tu takwil. Nah, wajhah, makna mulkah. Nah, makna milik, makna kerajaan Tuhan. Mulkah, makna kerajaan Tuhan, pemerintahan Tuhan, ada takwil. Sebab itulah benda-benda ginilah kita nak royak supaya puak-puak kita ni tenang. Wi tenang gitu. Iaitu generasi ini umat as-sahabah, ialah sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi dah sebut ashabi kan nujum, bi ayyihim iqtadaitum ihtadaitum. Sahabat Nabi serupa bintang-bintang di langit. Dengan yang mana kamu turut, ihtadaitum, kamu akan dapat petunjuk. Semua sana itu. Nah, Saidina Umar ada benda-benda hok Saidina Umar buat tak ada bercanggah dengan Quran hadis. Bahkan betul dengan hadis pula. Tak. Benda-benda hok dia buat. Tak, serupa dengan buh pelita, semaye tarawih bulan puasa, mari hipung, Saidina Abu Bakar hipung Quran. Semua benda-benda ni. Dan Saidina Usman mari bae dua kali contohnya. Saidina Usman jur'ah, berani tu. Arab panggil jur'ah. Jur'ah ni berani. Nah. Berani buat kok anu, tak ada nas. Nah, kerana boleh berani? Kerana ia tahu tujuan. Tahu tujuan, lepas tu pula ia dada luah. Bukan dada sepek dak, dada ia luah. Nah, dia faham secara luas-luasan. Para-para as-sahabah. Dan benda ni, benda hok ulama saat ni tu Imam Syafi'i. Bukan Imam Syafi'i tak tahu. Semaye rayo, Imam Syafi'i kata afdal lebih sembahyang dalam masjid. Kerana gapo? Kerana masjid ni ialah tempat ibadat, boleh iktikaf, boleh gapo. Lepas tu pula dia kata kita sembahyang luar sana tu kerana masjid Madinah tu sempit. Imam Syafi'i tak tahu kata ada nas hok suruh sembahyang padang. Bukan tak tahu. Tapi kena boleh katalah tu. Kerana ini adalah, nah, ada berani. Nah, orang panggil berani. Nah, berani sebab apa? Kerana dipahamkan. Dan benda ni tidak dikirakan salah. Tidak dikirakan salah. Walaupun ada hadis Nabi sembahyang masjid sekali saja. Nah, tidak dikirakan salah. Kerana benda ni benda jelas kan. Sebab-sebab gapo, เหตุผล, ada alasan. Bila ada alasan, sudahlah. Pas demo kata tak leh, sudahlah. Ia give back tu orang bagi. Wi ada alasan, tak ada alasan langsung tu tak leh. Nyo. Ni ada alasan gapo siap. Nah, kita pun tak ada apa, rasa tenang lah, dah ada alasan. Ha lah tu. Dan pengikut-pengikut mereka, iaitu tabi'in, tabi'in. Nah, yang paling faham tentang ruhul Islam. Islam ni ada วิญญาณ orang panggil. Spirit. Spirit ni makna roh, iaitu ada วิญญาณ dia. Nah, ada roh. Sahabat ia hidup sekali dengan Nabi. Bukan lafaz saja. Bukan lafaz saja, sebab tu dalam kaedah. Nah, nas usul fiqh, dalam ilmu usul fiqh sana itu cara nas hok kita boleh korek-korek hukum sana itu hok besar-besar ada pak. Pertamanya Alkitab, Quran. Nah, yang kedua pula as-sunnah, hadis. Yang tiga ijma'. Ijma' มติเอกฉันท์ hok ulama, iaitu hok pasal para, hok sahabah dan ulama-ulama selepas tu. Dah. Lepas tu pula yang tiga pula kias. Kias ni kita mari kias, serupa dengan kias ketung di atas arak misal. Nah, maka semua sana tu ia ada วิธีการ dia, ada cara dia. Bila ada cara dia, maka nah, situlah ulama saat itu ada roh, ada วิญญาณ dia, ada spirit dia. Maka daripada mesra para-para sahabat dan faham hok yang mendalam, hok dalam oleh ulama-ulama, ulama boleh wak tubik mari so, perla so, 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 so. Jadi kitab besar-besar, besar-besar tu kitab. Nah, hok dok dalam ni tak leh lagi, ni tak leh nak buat setara tu lagi. Kena buat puluh-puluh ke. Tapi dak pada masa tu, nah, besar-besar ni 30 jilid, 20 jilid bisa. Dah, Imam An-Nawawi contohnya Syarhul Muhadzab, berapa jilid besar. Nah, lepas tu pula orang-orang lain pula. Serupa tu besar-besar kitabnya. Nah, semua sana itu berani, berani, ulama tu berani. Kadang-kadang sani ada ความแตกต่าง, ada beza, hak mazhab ni kata tak sah, mazhab ni sah, jauh tu. Jauh. Tapi hak mazhab ni kata haram, hak mazhab ni kata tak apa, haruh. Oh, jauh tu beza tu. Tapi semua tak ada masalah, tak ada balah, tak ada gapo. Kerana apa? Kerana semua sakna itu ada teknik ในการ, nah, korek เข้าใจ nas deh, iaitu เข้าใจบท deh, Quran semua sakna. Ya faham sungguh. Bila ya faham sungguh, demo ada cara demo, kita ada cara kita. Jadi, pakat พอใจ belaka. พอใจ belaka ni senyap. Ni hak mari lah ni, Allah, nya kibar sungguh. Kiri kanan pun ha bau, bau, dapat bau, lek belakang bau. Lah ni kita nampak tak ada pia nak tengok dah. Deh, kok duk menahang gi menahang tak ada pia tengok. Melainkan hak jenis nasihat tu banyak orang tengok lah. Kalau duk lebak, lebak, lebak tu nampak duk ngajar, duk apa tak ada orang tengok. Kerana dah lama-lama orang tahu kata, bukan dah ni. Bukan, bukan bab tu agama ni. Sebab tu kita cerdik-cerdik ni tak leh kena brainwash. Brainwash ni makna kena basuh otak. Mari ล้างสมอง je demo, ikut demo kata gapo. Ikut, bukanlah tu deh. Ha, wi tahu kita ni. Ha, ikut demo royak gapo turuk bih. Bukan. Oh, kita ngaji kita. Ya tak, orang tak ngaji agama tak apa. Dak orang ngaji ya reti, ya panggil orang ngaji ya reti. Ya tengok, oh, tak leh gini ni. Ya orang ngaji ni ya reti, ya cerdik ke. Ha, mari nak upah lingo tu kalu orang pun tahu. Ha, sebab tu kita ni orang cerdik ni jangan weh. Jangan ke jadi duk turuk tak tu kalu jangan nyanyo-nyanyo. Ha lah tu. Inilah dan maqasid-maqasid Islam. Maqasid ni เจตนารมณ์ hak agama. Maqasid makna เจตนารมณ์. Ya ada hikmah. Dalam Islam panggil hikmah. Ada tujuan dia. Bila ada เจตนารมณ์ sakna itu, ulama gi pahe dari kerana ada เจตนารมณ์, ada hikmah sakna itu, ada maqasid dia. Pah tu bek hukum kata gitu gini, gapo semua. Sayyidina Usman tu berani bang dua kali kerana tujuan nak wi orang de pakak semaye belaka, kerana เจตนารมณ์ nak wi orang sakna itu pakak berhimpun kerana hari semaye Jumaat, nak wi boleh mari belaka. Ya gitu. Nah, nak kita sebab kita duk wirik, pah maye wirik, derah wirik gapo semua, nak wi orang pakak boleh baca belaka. Ya jadi gitu ya. Tak ada gapo kali. Nah, tu. Ni cara dia orang panggil. Nah. Yang mana kita dapat petunjuk daripada pahaman mereka. Nah, kita boleh ambil petunjuk daripada pahaman mereka ni. Kita boleh ambil. Nah. Pah ulama ni yo panggil sapa ribu tahun ni, Allah, banyak mano. Popitel lagi. Banyak. Ribu tahun, 1400 tahun. Nah, mek yak masa Nabi tu ulama, banyak mano kalu kita kira. Pah tu pula semua pakat turut, lek tahun tu dah istiqrar. Makna tetap คงที่ dah. มั่นคง dah duk ke, duk mari tu, mari tu. Nah. Ha, ni. Inilah. Nah, ayat tu. Nah. Ya สมบูรณ์ dah. Ya cukup dah. Dan yang lain daripada demikian, maka semua diambil dan ditolak melainkan Nabi yang maksum. Nah, paham semua sani ditolak dan diambil melainkan Nabi lah. Ma min qaulin illa, nah, yu'khadh wa yurad. Ma min qaulin yu'khadh, nah, wa yurad illa sahib hadha. Imam Malik kata, tak ada perkataan diambil dan ditolak melainkan ini ya. Hak diambil lepas tu ditolak ada juga. Sebab tu dalam fiqh sani ada setengah ulama sebut puluh-puluh ribu masalah fiqh. Puluh-puluh ribu. Tak ada สร้างปัญหา sikit hapuk. Nah, ikhtilaful ulama rahmah ada sebut ke. Ikhtilaf, ada pahaman berbeza ulama sakna itu rahmah, jadi rahmah pada umat. Nah, pah tu bukan khilaf dua, banyak. Pah tu tak ada timbul, pah tu pula kita kena ingat kata umat Islam ni dengan sebab ada khilaf saning lah, jalan banyak saning kita pakat tu gi kot tu. Sebab ada jalan banyak, ni boleh gi kot tu, boleh gi kot ni, boleh gi. Sebab tu tak balah tu. Ya jalan sepek ada สี่เลน, kalau สี่เลน tak apa, แปดเลน lah ni pak, ni pak apa, bung, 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 gi boleh. Ni ada selen ya, batas hidup. Dah batas hidup sepek. Kena berhenti dulu kereta tu gerak, ada berhenti. Berhenti masuk parit lu, hok nu baru mari pula, wah, mari kot ni. Ha, teruk lah tu. Sebab tu ya, tak ada ปัญหา tu, hok masa dulu tak ada ปัญหา. Tak ada masalah perkara. Imam Syafi'i gi semaye lek belakang imam nu, Imam Hanafi tak ada masalah, orang tu orang ni tak ada masalah. Tak ada masalah sikit hapuk. Walaupun ada khilaf banyak sekalipun. Neh, ha lah tu. Pah kalu kito kato tak leh pulo. Nah, kito tak ado kato gapo demo. Supo denge hok make daging qurbe, oghe buke Isle. Nah. Oghe buke Isle buleh make daging qurbe. Dale mazhab Syafi'i tak leh make, tak leh jua ke dio, tak leh wi ke dio, tak leh belako. Dale mazhab Syafi'i. Mazhab lain tu ado lah. Tapi ado sesetengoh tepak kito ni. Ado setengoh sak ni gi fatwa kato buleh wi, takdok ghoyak kato mazhab tu mazhab ni langsung. Allah, kito kato Allah sombongnyo neh. Nah, sungguh pun kato ado mazhab Hanafi, tapi kalu kito ta'adduban ma'al ulama, mano ado hakikat ulama ke, ha, sebut lah Hanafi, hok ning Syafi'i, lain dah tak sebut. Neh, ado sebut duk kecek ado tak apo buleh. Kerano Tuhe sebut gitu, ado Nabi sebut gitu. Allah, tak ado sebut langsung ulama, sombong neh. Allah deh, kito lah denga, kejut lah denga. Nah, pah apo kato tak ghoyak lah tu. Oghe kato satu neh, oghe kato satu. Pah apo kato satu sak ni jadi สับสน tu. Doktor mari sayo banyok cakak, "Ustaz kok mano? Apo oghe ramo ni kato buleh denge tak leh?" Yo tak ado ghoyak mazhab gapo. Jadi oghe ธรรมดา ni, oghe kapong. Tu mari tak tahu lah, tanyo lah no ni apo ni. Buleh make ke tak leh make. Wi oghe make, oghe buke Isle dok, kito mazhab Syafi'i tak leh. Mazhab Hanafi doh lah kato buleh. Neh, pah kato oh betul. Yo jadi so. Pah kato disebut atau takdok mazhab jadi so tu. Pah jadi so tu yo lalu doh oghe. Neh. Ha tu. Sebab tu kito ni ado tanglek. Neh. Jadi, tepak kito ni oghe amalke mazhab Syafi'i. Lah tu pah kito keno merai lah. Ni baru ni kito dok kecek hok talok tigo sekaligus jatuh tigo ke. Tu mari. Apo? Neh, nok tanyo ni. Ni adik-beradik kito ni. Dok duo ke tu yo talok. Talok buke tigo kali, tigo kali. Neh, tigo kali doh dok sekali lagi lah, kato astaghfirullahalazim. Tuhe sebut, fa in tallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghairah. Tuhe ghoyak denge nas Quran, piyo gi berani kato lah tu. Kato yo tu buleh rujuk kelik, tak keno nikoh lain. Allahu Akbar. Oh, dok wak panda-panda. Nah. Banyok bendo-bendo gini. Jadi สับสน habih oghe. Nah, sebab tu kito keno wi ado hok tepak begatung. Ha keno mazhab, wajib keno mazhab. Wajib keno. Kalu lah kito tak sapa martabat ijtihad, supo kito mo ni oghe panggil tak leh nok วินิจฉัย sebab kito tak ingat hadis pun. Quran pun tak ingat. Dok ingat gapo ketok yo. Pehe pun buke oghe Arab. Hok ning ni, Tuhe kato fas'alu, wajib lah, ahlaz zikri in kuntum la ta'lamun. Kalu kito tak tahu, tanyo ke panda. Dok wak panda-panda wak gapo. Takkan ngaji ปริญญาตรี tak จบ ngaku kato ijtihad. Ngaku ayat hadis kato baco lah tu pehe lah tu, Allahu Akbar. Ngaji gapo ketok yo. Dok ingat sebab kecek banyok. Duk kecek sokmo, ke ngaja sokmo, kecek sokmo, ingat banyok. Pah ingat banyok, kito buleh วินิจฉัย doh ni. Allahu Akbar. Deh, Allah, bendo-bendo gini lah. Duk rusak dale tepak kito sak ni. Nah, kita menyeru kepada Islam yang sentiasa diperbaharui pahamannya. Nah, ni Syekh Yusuf Qaradawi kato, kito seru pado Isle ni tu, hok buleh ลงตัว denge bendo-bendo hok belaku. Bendo hok belaku, pah kato belaku sak ni tu kito buleh mari วินิจฉัย, pah tu pulo masuk ke bendo lain, yo bendo banyok. Oghe tanyo, hok jua online, tak jua online. Banyok. Dok jua online. ไลฟ์สด neh. Kayo doh, baru tanyo hukum. Nah, jawabnyo buleh. Ado hukum ulama kato buleh ke gapo semo. Ha lah tu. Nah, ijtihadnya kepada isu-isu semasa. Ado ijtihad, ado วินิจฉัย. Nah, bendo-bendo hok semaso sak ni. Sebab tu balik kito pun teruk kok kade-kade. Nah, tak leh belako, ado jugo. Oh, bule poso ni tak leh belako, pacok pun tak leh jugo. Sebab yo tetebuk, yo tebuk jadi lube. Astaghfirullahalazim. Telajok, telajok pun ado jugo, tak pehe fiqh pulo. Neh. Tak pehe kato gapo fiqh pulo. Ha lah tu. Kita tidak menyeru kepada kebekuan. Tak dok suruh jadi beku. Beku ni panggil jumud. Satu, tak dok gerok kibuk. Tak reti, tak faham, neh. Tertutup, ta'assub kepada mazhab. Kita pun tak dok, dok tu sangat bila ada demo royak gitu gini ke. Kita ambik semua mazhab dia tu jika perlu dan yang masih dalam kaedah-kaedah. Nah, supo bab oghe jua beli. Bab hok jua beli ni banyak orang pakai mazhab Hanafi. Nah, ธนาคาร ke apo semo tu banyak mazhab Hanafi kerana dia lebih mudoh, lebih luah. Kalau mazhab hok semaye, ibadat ni banyak orang bergantung mazhab Syafi'i sebab cuma Ha lah tu. Nah, buke ta'assub, ta'assub ni hok kita saja kena, demo dak kena kibo. Jange lah tu, demo saja. Nah, hok kita, apa ni hok kita saja kena, demo dak kena. Allah, kalu lah tu gak hancur lah samo umat Isle. Ada 1,700 juta lah ni oghe Isle. Lepas tu pulo 1,700 juta ni tu. Allah, kena kita sore gak siap lah dah. Siap dah. Deh. Ha lah tu. Kita ambil, dan bukannya ditentukan dengan apa mazhab. Kita ambik semua, bahkan di sana ada mazhab-mazhab as-sahabah, nah, at-tabi'in dan puluh-puluh ulama fiqh. Ha, ni dalam masalah tertentu. Ya tak ada ambik semua juga. Ya ada masalah. Orang panggil masalah hok. Nah, tapi ya lani ya orang panggil ya jadi negara ke. ราชอาณาจักร, kade-kade itu ya adalah mari ambik masa ada kato-kato dulu ke apa semo tu ya mari. Kerana apo kato jadi negara. Ha lah tu. Mereka telah tinggal kepada kita bahan-bahan yang banyak yang boleh kita cebok daripadanya dan minum daripadanya untuk kita berdepan dengan kehidupan kita dan perkembangan semasa. Ha lah tu deh. Jadi itulah nak royak kata kena luah. Kita kena luah juga. Jange kata hok kita so kena, jadi buka hati ke bagi. Nah, kena wi buka, kena wi gapa. Sebab tu saya nak royak sininyo, iaitu bahawa manhaj, cara mikir, cara gapo tu, ya ada cara ya. Apa kata ada cara ya, kita, sampai cai boleh. Sampai cai boleh. Jange duk berasa, siap lah kita ni ke tak kena. Hok tu dok, hok jadi สับสน sana itu sebab ya tak ada ชัดเจน. Kita tak pehe ya, buke gapo sangat dak. Nah, itulah saja. Ini siapakah Abu Hasan Asy'ari? Insya-Allah, minggu depan kita kenal Abu Hasan Asy'ari. Kita duk ngaji akidah Abu Hasan Asy'ari. Ini siapa Abu Hasan Asy'ari? Insya-Allah kita akan kenal tu. Dah. Ha lah tu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك أن ترزقنا علوما نافعة وأرزاقا واسعة وأعمالا صالحة مقبولة وسعادة الدارين وحسن الخاتمة، أنت خير الرازقين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.